ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ບັນດາທ່ານຜູ້ຟັງ ແລະ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າ ສີວິໄລ ກິ່ງແກ້ວ ຫຼື ດີເຈ ສະຫຼາ ໃນຮ່ວມໃນງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຫຼືວ່ານະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເກມນັ້ນເອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຍັງຄົງເປັນມື້ກະກຽມທີ່ຈະເຂົ້າສູ່ພິທີເປີດງານເນາະ, ເຊິ່ງວ່າພິທີເປີດງານຢ່າງເປັນທາງການນັ້ນ ກໍຈະແມ່ນວັນທີ 15 ພະຈິກ 2025 ເຊິ່ງຈະເຂົ້າສູ່ພິທີເປີດງານຢ່າງເປັນທາງການ. ແຕ່ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຍັງຢູ່ໃນໄລຍະຂອງການກະກຽມຢູ່ ແລະ ສຳລັບນັກກິລາ ຕະຫຼອດເຖິງ ຄູຝຶກ ແລະ ຄະນະກຳມະການຕ່າງໆ ມາລວມຢູ່ສູນສະຖາບັນບຸນເກີດເນາະ. ຖືວ່າຢູ່ໃນສະຖາບັນແຫ່ງນີ້ກະມີຫຼາກຫຼາຍໂຊນໃຫ້ພວກເຮົາໄດ້ເລາະຢ້ຽມຊົມກັນ ແລະ ມື້ນີ້ກະຖືວ່າເປັນອີກມື້ໜຶ່ງ ທີ່ທາງການນຳຂອງແຂວງຄຳມ່ວນເຮົາ ກະຄືທ່ານປະທານກິລາກາຍະກຳແຂວງເນາະ, ເພິ່ນກະພ້ອມດ້ວຍທີມງານກະໄດ້ມາເລາະຢ້ຽມຊົມ ແຕ່ລະໂຊນເນາະ, ເຊິ່ງວ່າມີຫຼາກຫຼາຍໂຊນຢູ່ໃນສະຖາບັນບຸນເກີດແຫ່ງນີ້. ນຳພາບັນດາທ່ານນັ້ນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຂອງແຕ່ລະໂຊນ ພ້ອມກັນກັບຄະນະນຳທີ່ເພິ່ນໄດ້ເລາະຢ້ຽມຊົມໃນມື້ນີ້. ເຮົາກໍຈະໄປເບິ່ງບັນຍາກາດພ້ອມກັນເລີຍ. ເຊິ່ງວ່າຢູ່ໃນສູນສະຖາບັນບຸນເກີດແຫ່ງນີ້ກໍປະກອບດ້ວຍຫຼາຍໂຊນເນາະ, ໃນນັ້ນກໍຈະມີຕຶກເຕັກໂນໂລຊີບຸນເກີດ ແລະ ກໍມີໂຮງຮຽນບຸນເກີດສຶກສາ, ມີໂຮງຮຽນລ້ຽງເດັກອະນຸບານ, ມີຫຼາກຫຼາຍໂຊນເນາະ. ໃນນີ້ກໍແມ່ນທາງຄະນະນຳຂອງແຂວງຄຳມ່ວນເຮົາ ພ້ອມດ້ວຍເຈົ້າຂອງສະຖາບັນເນາະ ແລະ ກໍທີມງານ ກໍໄດ້ເລາະຢ້ຽມຊົມໃນແຕ່ລະໂຊນເນາະ. ມາຮອດໂຊນນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນອະນຸບານ, ມາຮອດຕອນນີ້ພໍດີນ້ອງນັກຮຽນນັ້ນກຳລັງ ຮອດຕອນເພິ່ນກິນເຂົ້າທ່ຽງພໍດີເນາະ ທີ່ທີມງານຂອງພວກເຮົາມາຮອດຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ກໍຖືວ່າເປັນບັນຍາກາດແບບລວມໆເນາະ ຢູ່ພາຍໃນສະຖາບັນບຸນເກີດ. ງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໃນຄັ້ງນີ້, ເຊິ່ງສູນສະຖາບັນບຸນເກີດນີ້ກໍຖືວ່າເປັນສ່ວນໜຶ່ງສຳລັບຮອງຮັບນັກກິລາ ແລະ ຄະນະນຳ, ຄູຝຶກ ຕະຫຼອດເຖິງກອງເລຂາພາກສ່ວນຕ່າງໆຂອງແຂວງຄຳມ່ວນ ແລະ ກະຍັງມີອີກຫຼາຍແຂວງເນາະ ທີ່ມາລວມ ພັກເຊົາຢູ່ທີ່ສູນສະຖາບັນບຸນເກີດແຫ່ງນີ້ ກໍຖືວ່າມີຄວາມສະດວກ ແລະ ສິ່ງຮອງຮັບຫຼາຍຢ່າງ.